ହାଏ ସାଙ୍ଗମାନେ ମୋର୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରେଜ୍ ଦ ଲର୍ଡ। ସମସ୍ତେ କେନ୍ତା ଅଛ? ବ୍ଲେସି ମାମା ଆଉ ତାର୍ ବାପା ଇଟା ରେଡି ହେଇଯାଇଥିସନ୍ ମାର୍କେଟ ଯିବାର୍ ଲାଗି, କାଏଯେ କି ତାଙ୍କୁ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଆନବାର୍ କେ ଥିସି। ମତେ କହେସନ୍ ଚାଲ ଯିମା, ତ ମୁଇଁ କହେସିଁ କି ନାଇଁ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଏଁ, ତମେ ଦୁହି ଜଣ ଯାଅ ଆଉ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ନେଇକିନା ଆସ୍ବ। ତ ଦୁହି ଜଣ ଇଟା ବାପ ଝିଅ ବାହାରି ଯାଏସନ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ମାର୍କେଟ କେ, ଆଉ ଇଟା ଆନିଥିସନ୍ ଗଛ୍ ଜଗାବାର୍ ଲାଗି। ବ୍ଲେସିର ବାପାକେ ଗୁଲାପ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ବହୁତ ପସନ୍ଦ, ସେ ତିନ୍ ଚାର୍ ପ୍ରକାର ଇଟା ନେଇକିନା ଆସିଛନ୍। ବ୍ଲେସିର ବାପା କହେସନ୍ କି ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଥିଲେ ମତେ ଦେଖଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଏନ୍ତି ଗୁଲାପ ଖାଲି ନାଇଁ, ଯେହନେ ବି ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଯଦି ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଛେ ତାହାକୁ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ସେ ତ ମଲି ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ କେ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ପାଏସନ୍, କହେସନ୍ କି ତାର୍ ଫୁଲ୍ ବି ମତେ ଦେଖଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆଉ ତାର୍ ସେଣ୍ଟରେ ପୁରା ସାରା ଏରିଆ ମହକି ଯାଉଥିସି ବୋଲିକିନା। ଥକି ତ ଆମେ ଦୁହେଁ ଥିସୁଁ ବ୍ଲେସିର ବାପା ସାଙ୍ଗେ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଜଗେଇକିନା, ବାକି ଇନେ ବ୍ଲେସି ମାମା ଥଣ୍ଡା ପିଇକିନା ସେ ନାଚି ନାଚି ଏନ୍ଜୟ କରୁଛେ ଆଉ ପିଉଛେ। ଦେଖ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ନାଚୁଛେଁ କହୁଛେ ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁଛେ ଆମକୁ ଆଉ ନାଚି ପକଉଛେ। ବ୍ଲେସି ମାମାର କଥା ତ କାଣା କହେମି ସାଙ୍ଗମାନେ, ସବୁବେଲେ ତାର୍ ଅଲଗା ହିଁ ମୁଡ୍ ଥିସି ଆଉ ତାର୍ ଖୁସି ଥିସି। ସବୁ ଗଛ୍ ଜଗେଇ ସାରଲା ପରେ ଇଟା ସବୁ ବ୍ଲେସିର ବାପା ସାଇଜ୍ କରିକିନା ରଖିଦେଲେନ ଗମଲା ମାନଙ୍କୁ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ବର୍ଷା କରିକିନା ତ ସବୁଆଡ଼େ ପୁରା ଏତେ ଗ୍ରୀନ୍ ହେଇଯାଉଛେ ଯେ ସଫା କରବାର୍ ବି ପୁରା ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ଆଉ ଇଟା ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଜଗଉଥିବାର ସମୟରେ ଦାଦା ଆଉ ବାବୁ, ଯେ କି ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା, ବଡ଼୍ ଦାଦାର ତାଙ୍କର୍ ପୁଅ, ଇଟା ମୋର୍ ବଡ଼୍ ଦାଦା, ପଲେଇ ଥିସନ୍, ମତେ ଆଜି ସରପ୍ରାଇଜ ଦେଇଦେସନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ମା ଆଉ ବୋହୂ ମାନକର୍ ଭଲ୍ ପାଏବାର୍, ଇଟା ସବୁ ଖାଏବାର୍ କେ ଏତେ ସାରା ପଠେଇ ଦେଇଛନ୍। ଦେଖିକିନା ମୋର୍ ମନ୍ ପୁରା ଖୁସି ହେଇଯାଏସି। ଆଉ କରଡି ବି ଇଟା ପଠେଇ ଦେଇଛନ୍, କାଏନା ବରସ୍କେ ଇଟା ଥରେ ମିଲ୍ସି, ପଠେଇ ଦେଇଛନ୍, ମତେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ସି। ତ ଘରର୍ ଲୋକ୍ ଜାନିଛନ୍, ତ ଆନି ଦେଇଛନ୍। ଏତେ ସାରା ଖାଏବାରଟା ବି ଦେଖିକିନା ପୁରା ଖୁସି ଲାଗିଯାଏସି। ଘରର୍ ଲୋକର୍ ଏତ୍କି ଭଲ୍ ପାଏବାର୍ ହିଁ ବହୁତ କିଛି ଆଏ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ରେ ଚାହା ବି ବନାଇଥିସି ଦାଦା ଆଉ ବାବୁକେ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ବ୍ଲେସିର ବାପା ଲାଗି, ଦାଦା ଆଉ ଭଞ୍ଜା ଲାଗି ଇଟା ବାହାର୍ କରାହେଇଛେ। ଆଉ ସେମାନେ ଇଟା ସମସ୍ତେ ନାସ୍ତା କରବାର୍ କେ ବସି ଗଲେନ। ସେମାନେ କହି ବି ନାଇଁ ଥାଉନ୍ କି ଆମେ ଆସୁଛୁଁ ବୋଲିକିନା, ଆଉ ହଠାତ୍ ପହଞ୍ଚି ଯାଏସନ୍, ତ ମୁଇଁ ପୁରା ସରପ୍ରାଇଜ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ମତେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସରପ୍ରାଇଜ ବି ମିଲି ଯାଏସି। ଆଉ ଇଟା କରଡିକେ ଦେଖ ସାଙ୍ଗମାନେ, ମୁଇଁ କାଟିଦେଲିନ, ସିଝେଇ ବସାମି ବୋଲିକିନା, ଇଟାକେ ସିଝେଇକିନା ରାନ୍ଧସନ୍। ବରସ୍କେ ଥରେ ମତେ ତ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ବର୍ଷା ମାସ୍ରେ ହିଁ ଇଟା ବାହାରସି। ବେଶୀ କିଛି ନାଇଁ, ନୁନ୍, ହଲ୍ଦି, ମିର୍ଚା ବି ଦେଇକିନା ଇଟା ଯଦି ଭାଜି ଦେଲେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ମତେ ତ ମସଲା ଦେଲେ ପଛେ ଏତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ସାଦା ଭାଜିଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ରାତି ଖାଇବା ଟାଇମ୍ରେ ଇଟା ମୁଇଁ ବନେଇଥିସି ଚିକେନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖାଇବାର୍ କେ ଦେଇଦେଲିନ, ବାଢ଼ି ଦେଲିନ। ବ୍ଲେସି ମାମାକେ ଦେଖ, ଇଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମୋବାଇଲ୍ ମାଗୁଛେ, ମତେ ଦିଅ, ମୁଇଁ ଖାଇଲା ବେଲେ ଦେଖ୍ମି କହିକିନା। ଯେନ୍ ଦିନେ ତାର୍ ମୁଡ୍ ଠିକ୍ ଥିବା ହେନ୍ତେ ହିଁ ଖାଇବା, ନାଇଁ ତ ମୋବାଇଲ୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା ହିଁ ଜିଦ୍ କରସି। ଇଟା ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍, ଖାଇ ବସି ଗଲେନ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଇଦେଲି। ଆଜିର ଭିଡିଓ ଏତ୍କି ଥିଲା ସାଙ୍ଗମାନେ, ରହିଲି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାଏ।